Ese maldito sabe algo. Escuchamos que todos andan en los cerros y en los montes. Decid, ¿a dónde se fue toda la gente? ¿Por qué no obedecéis? ¿Que no sabes que vuestro señor Tzintzicha ya no manda más? ¿A dónde han huido todos? ¡Necesitamos esclavos! Turhisïcha jurhimbikua jásïni, k'uiripu Tsintsuntsanicha arhixati eska jurhaxaka ikichakueni jásï jurhiatikuecha. Jimbonhasï iámenduecha nirani jati. Ma atarantspti uandaxapti atarantsperakuarhu, eskanha Mexikecha uarhixaka uángachani, p'amenchakua jimbonha enga ts'ïma juáka turhisïcha. Ts'ïma jutiecha, ts'ïma uandasïndi eska pámpirikani juchari k'éri juramutini jinguni, Tangaxuani Tsintsicha. Ka jurajkustiksï inchakuaka juchari iretecharhu isï. Jimaksï jámaxati, méntkisï chénempuni, ka ikichakuaksï káxati juchari k'uiripuechani. Ka juchari juramuti ísï uandasti eskachi nómbe arhiauakani, ka níjtu chúkuauaka ambe. ¿Andisï no uandajki eskachi chúandauakania? Ambe kurhanguntajkini ambesï eratsejkini ima. ¿Mítespiri eska uarhispka Mintsita? P'itarhperakuarhu jápka, ka uájpa jembajtunha uarhisti. Jindeuaia ma ima auikanime. Ísku jaia, uarhimasï. Ji mítespkani ampemani kúkorhepkani, ka sánteru sésïuati ekari no uantaxeaskani. Achamasï juramuti, no sáni ampe úa. Ima k'éri juramuti uantaati ampemani kúkorheaka. Kánimani eratseski eska ísï úaka. Salutari nostro, praeoccupemus faciem eius in confessione, in psalmis iubilemus ei. Sancta Maria Genitrix, intercede pro nobis. Venite exultemus Domino, iubilemus Deo, salutari nostro, praeoccupemus faciem eius in confessione. Erandeni. Erandeni, jutkini, exe. Erandeni. Íntesti t'arhesï. Ísti t'arhesï. Tsípa, juya. Santa María. Santa María. Juya. Juya. Nobis. Sancta Maria. Están tan reacios a recibir el evangelio. Son casi 3 años en estas tierras, con muy pocos frutos. Son gente de religión, Fray Ángel. Están acostumbrados a adorar a sus dioses más que los europeos al nuestro. Con los golpes de los españoles. Opotaku. ¿K'uíxakiri? ¿Ambe úsïni? No ambe úsïni k'uíni. Uérakua uarhimasï ma ueraxati. Chérasïntirini. Tarhiatasï uánguntani jati. ¿Ka enka auikanimeka? Tsípa, ísku jaia. Tsimandarhu exekorhentakania. ¿Anti nóri míteski eska na uandaxenak'a? Eska na uandaxenak'a. Iásï nitamaska ióntki anapu tiósïo, enka nana Xarhatanga irepka. Exeaska kurhitechani. Ka t'u amesïni jámani p'imesï. ¿Anti nóri míteski eskajtsïni ma útatsperiska? Imecheri t'arhesï arhinhasïnti Santa María, iásïksï uantatsekuarhikuxapti. Tsípa, k'uíntamendateru. Erokaksï exeni ambementustiksï uék'i ts'ïma jimpanhe cristiánu arhikatechani. ¿Amberisï uék'i, uarhimasï? Sáni k'arhimaxaka. Jíchkani xu nómbe jatsisti t'irekua ambe. Ts'ïma akats'ïcha jurhaxatia, méntku kamakuantania achamasï uakusïchani, ka Tangaxuani Tsintsicha uantastia eskasï erakuaka. Imeri ióntki anapuecha chésïamti eska iásï ima náuni jaka. ¿Amberisï uantak'ini, uarhimasï? Ima Tangaxuani jintesti juchari k'éri juramuti. Ka ima eratseparinisï ísï úni jati ixu. Chupesti echericha i jurhiatekuecha. ¿Ka t'u amesïni ísï uantani jaki imeri eratsekuechani jimpo? T'arhesïcha k'arhimaxati. Tsíntsanisï ántati. Ísku jaia, uarhimasï. Náki chéti arhikorhekuecha. T'arhesïcha k'arhimaxati. Kurhikua K'éri, chári sésikua jimbo, chánksïni jimbo ka iámenduechani, nóchi míteska ambendukorhea i jurhiatekuechani. Mámarasï k'uiripuecha jurhaxati, ambendukorheaia, ambe nitamaaka, ambentini kurhani jaka. I iáksï juchari ambe. Lo que esperaba, señor. ¡Voto a Satán! ¡Pero si sois unos malditos idólatras! ¡Lleváoslos! Más valdréis en las minas de vuestro reino. ¡Caminad! Caminad, bellacos. Vamos, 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 vamos. Achamasï Tangaxuani ísï uandaxati eskani ambe uarhipea. Kuinierangarini xáni úmbarhiti eskani ambe uarhipea. Achamasï Tsintsicha. Ima nómbema úsïndi, eka no urheta kurhamarhini Kuinierangarini. Ima ísï exesïndi Kuinierangarini, eska imeri erachempani. Útasï ima nómbema úsïndi, eka no urheta imani kurhamarhini. Ka tsïtsïki urhapiti ikiauati, ka tsïtsïki sïpambiti uarhiemati. Exeparini, exeparini, tsïtsïki anirini jinguni, ka tsïtsïki urhapiti ikiauati, ka tsïtsïki sïpambiti uarhiemati. ¿Amberisï uéjki, uarhimasï? Nóri ixuesï anapueski. ¿Amberisï uéjki, uarhimasï? Táte, máteru chúri enga uandatsekorheni jápkani jini, urhikua k'ério. Uarhimasïrini ma xarhachesti, ma kómasï. Kómu jásï. Ámbe isï kómu jásïpini. Arhisptirini eska k'arhimaxapka. Nósesi uandaspti eratsekua Tangaxuaniri, imani jimbo emanganha t'u mítekania, jimboka no kuájpeasïnka achamasïchani, t'arhesïchani. ¿Néspi? ¿Nánaisï niraski? Ámberini arhipi na arhikorhespini, ka ísï pínantemantaspti. Utasï, auikanime. Auikanime jintespti, imanka p'itarhpekuarhu uarhik'a. Ima k'arhimasïnti. Naniteri t'arhesïmpesti. Ima jurhasïnti íni parhakpeni jimpo, nósesi ampe juánkuni. Nótki iónisïnti enka uarhika Mintsita, p'itarhpekuarhu. Auikanimespti ima, arhireni. ¿Nókema uékaspti atarachentani tukumuni? ¿Ma tukumu? Tukumuni jurajkusïnti ima, eka uék'u ma uátsïni páni. Opotakuni, chéti uátsïni. Jucheti uátsïni. Ima jua p'íntani jucheti uátsïni. Ima ísï. Nipa kúkani niánkuni jucheti tsípani. Péki, parhakpeni k'amaraakia. Uarhimasï, uékasïnti piáni ma tsípitini. ¿Ampe jásï tsípitieski? Nána, tukumuesti. Sésirini aiankuka, jucheti táti uantatsikuarhixati, ka enka janonkuaka, uékati sáni t'irekua ampe. Piácheaakakini inteni kúmuni. Íntskuri uarhimasï. ¿Amperi jinkuni mót'akua uarhimasï? Uarhimasï, k'arhimaxaka. Juánu, ¿namuniri xáni? Nipa p'irani, ixurini erontsï uarhimasï. Sancta Maria, Dei Genitrix, intercede pro nobis. Benedictus. Venite, exultemus Domino, jubilemus Deo salutari nostro, praeoccupemus faciem eius in confessione, in psalmis jubilemus ei. Exultemus Domino, jubilemus Deo, praeoccupemus faciem eius in confessione, in psalmis jubilemus ei. Sancta Maria, Genitrix Dei, intercede pro nobis. Sáni tsíri. Nóma ampe jatsiskia iásï. Atarantaskia. ¿Jatsiski itsï? ¿Jatsiski itsï? Jiák'ani ima ixu jarhaspi. Uékasïremptirini atarachintani. Atarachintani kúmu ma. Mójtakuparininha xanini ma. Ka euaspire. Jo. Ka engani euani jápka kúmuni, ka íntskuni jarhani xaninini, májku nitamaspti kurhitecha, ka ima nóteru ne. Kurhitecha ixu jarhaspti. Kuataratinksï jámasïrempti. Itsïk'usï sáni intsïmiapka. Jimposï no páti uátsï sapini, jimpoka no antarheska mójtakuntani. Jóperu arhiraxakiri eska jo, jimposï jimpo junkuati méntateru, jimpoka ima ísï mítetixaka eska imperiskia. Kurhitecha uantasïnti eska imecheri t'arheska, uarhiska imecha jimpo. ¿Uantaskiri kurhitechani jinkuni? Arhispkakani eskari no jámani japirinka tsïmani jinkuni, jimpoka tsïma útatsperiskani. Tsïma itsï kámasïnti páksï útakuani k'uiripuechani. Arhinhasïnti enka eskanha ts'ïma itsï úrasïntiksï pari p'ikurhpini máma jásï p'amenchakua ampe. Imani ísï újti itsï p'ikurhpintani ampe. Pasen, pasen, pasen. Bienvenidos. ¿Solo estos pocos niños, Fray Ángel? Y están aquí por ser hijos de principales. Don Francisco Tzintzicha les ordena que vengan con nosotros, que si no fuera por él... No decaigas, Fray Ángel, que si estamos aquí por Dios nuestro Señor, es para que su palabra sea escuchada. Nadie nos dijo que sería fácil. Es la mujer que nos dio caridad. Iré con los niños. Vos podréis ir a ver qué desea. Enka jucheti uátsï p'ikurinhantaska Santa María jimpo, mirikurhia auikanime. Santa María nántesti Tata Diósïni, no jintesti Tata Diósïmentu. Jiák'ani, jintesti nánti kuerap'eriri, nánti jémpa iámentu t'arhesïcheri, ima enka cha arhik'a Santa María. Ma kustalesï ati, ka Santa María amampesti. Tata Dióskusï k'éri, ka nóma uarhimasï, imani uarhika, kámpekuaka ini parhakpeni jimpo. Auikanime irekasti. Ji uantaska imani jinkuni, enkani ji juáska jucheti uátsïni ka cha újchakurhantani, úa ima no pántani. Ka uékari urheta k'uanikuani inte tarhetichani. Nana kuerap'iri irekasti. Imats'ïnisï tsípekintsti. Ima irekasti auantarhu, anatapuecharhu, echerintu. ¿Nénasïni ji iásï k'uanitani ma? Kuerajperi. La dadora de vida. Jurhiatekuechani jimbo enga mámaru ambe úkorheni jaka, janikua, anatapu, echeri, chéranguereia enga úkorheaka i jurhiatekuechani jimbo. ¡Ahí lo tiene otra vez, capitán! ¡Prendedle! El capitán Nuño de Guzmán os aprisiona por haber mandado matar cristianos y por idólatra. Ambe, ambe. ¡Naksame úkua! ¡Ts'ïma jucha pámbiristi! ¡Aspe, aspe, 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 aspe! Ásï che, enga auikanime jurhaska, arhiakiskarini jíndini páaka, no t'úngini. T'úri pakaraa ka jindeuakari k'éri k'éri ma juramuti. Ókini pa kurhitecha jinguni, ts'ïmaksïni p'ikurintaati. Ka iámendu ambe nósesi jásï ambekini jurak'uati. ¡A casa! ¡Vamos! La mujer dice que bauticemos a su hijo, pero lo hace por miedo a cierta leyenda. ¿Leyenda? Cree que una mujer muerta en parto ha regresado para quitarle a su hijo. Piensa que el bautismo es como un encanto y que por medio de este su hijo se librará de la desgracia. ¿Que alguien de estas tierras por voluntad propia viene a ser bautizado? Que no importe ahora el motivo. Fray Martín, la venida de Jesucristo se acerca. Si no lo bautizamos ahora, nuestro trabajo no se habrá hecho. Librémoslo primero del fuego del infierno, después lo evangelizamos. Bien, Fray Ángel. ¡Capitán! ¡Acá va el indio! Xéntaskakania, ka t'úrini uékani jaka jucheti uátsïni pácheri. Tsïmbache, jurajku inde irekanderu jucheti parhakpeni, ambuak'a janenderu k'uiripekua sési. ¿Así es como Jesucristo os ha encomendado introducir el Evangelio? ¿Mataréis también a un ministro de Dios nuestro Señor? Ásï che, t'úri pakaraa ka jindeuakari k'éri k'éri ma juramuti.